Klasta, neredä bän üürendim, почти yarısı nemţeydi. Siz nemţelerlän üürenärdiniz? Biz nemţelerlän barabar taa üürendik. Burada, Moldovada? Burada, Moldovada. Te bu okulda. Vau. Çok nemţeydi. Bizim arabaların anahtarları, arabalar açık durêr dışarıda. Yok, biz kapamêêrız arabalarımızı. Gecä arabalar durêr dışarıda, bir şey yok, zarar etmeeriz biri-birimizä. Velosiped uşaklar, oyuncukları oynamışlar, brakmışlar sokakta, sabaalän kalktın, ölä da yatêr, yok problem bizdä. Açan nemţelär 78-inci yılda Brejnev vakıdında açıldı sınırlar, da onnar çektilär gitmää за границу. Da onnar satêrdılar evleri arabaylan, şarap maazada. Bendä 40-50 ton çıkêr, iki maşina, iki kamion çıkêr bendä. Erik, ama bän ona da sevinerim. O bana etärdi, tamam, iki kamion, biz... Ayleyä bakmaa etärdi. Çok, çok da ne kadar lääm ani kısmetli olmaa, bilersiniz. Erikleri toplayın, zerä bän yok nereyi satayım onnarı. Bän şaştım. Ну что, друзья, приветствую вас всех. Пришла осень. До сегодняшнего дня искал сбыт, не мог найти. И сегодня принимаю решение просто отдать во имя Бога бесплатно его. Çocuum, yapma bunu. Beki bir başka iş yapacan. Yok, babam, bän beenerim bu işi. Da yardımcı ol, benim, hergün benim çalışêr. İleri hep düşünärdi, ne kadar kazanacez, baba, ne kadar kazanacez? Halizdän? Halizdän, bu diil masal, bu diil fake. Bana açtılar telefon, pek çok açardılar telefon, soruş yapardılar, bu fake mi, halizdän bu iş? Bakın, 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 kiminnän büün biz lafederiz. Pavel, gagauz adamı, çiftçi, fermer, inancı, gözäl aylesi var, ama o yaşêêr Sofiyevka küüyündä. O diil, o Gagauziya içinä girmeer, dooru mu? Yok, yok, girmeer Gagauziya. O Tarakliya rayonunda, dooru mu? Annadın bu küüyü için biraz. Kim yaşêêr burada? Neçin o girmedi Gagauziyaya? Bän annadım, ani bu küüy pek meraklı, interes bir küüy. Zerä burada maşinaları kitlämeerlär, evin kapılarını da kapamêêrlar, zerä biri-birinnän çalmêêr. Hem insannar inanêrlar biri-birinä. Bu gözäl bir atmosfera. Herbir küüdä bölä diil. Çoyu insannar korkêr biri-birinnän. O gözäl, koruyun. Çok naţionalnostta, ukraineţ, rus, tatar, nemţe, gagauz, bulgar, grek. Vardı bir edi-sekiz naţionalnost bizim küüyümüzdä. Açan daaldı, sovetik vakıdı bitti. İnsan çeketti aramaa taa ii erleri. Ruslar gittilär Rusiyaya. С 1991 года, то есть с момента обретения независимости, Молдову покинуло 26% населения, то есть каждый четвёртый человек. Это около 1,5 миллиона человек. Население Молдовы сокращается из-за низкой рождаемости и того факта, что ежегодно переезжают жить за границу от 35 до 40 тысяч граждан. Nemţelär gittilär Almaniyaya, Germaniyaya. Onnarın evleri aldı, geldi, aldı başka, gagauzlar, bulgarlar, moldovannar. Küüy azaldı üç kat, üç o kadar azaldı küüy. Vardı 800, 700, 800, 900 kişi vardı dolayında. Şindi kaldı bir 300 kişinin dolayında kaldı. Bizim küüyümüzdä çok insan çıktı. Хороший след оставили немцы. Культура, чистоплотный insan, çalışkandı. Pek çalışkan, da bizim gagauzlar onnarın aralarına çektilär katlanmaa yavaş-yavaş. Açan nemţelär 78-inci yılda Brejnev vakıdında açıldı sınırlar, da onnar çektilär gitmää за границу. Da onnar satêrdılar evleri arabaylan, şarap maazada, inek durêr, varsa paran, verdin parayı, geldin, sän çorbacıysın. Hepsi, mebel, hepsi kalardı. Araba kapının önündä, biçiklet, velik, te bilä satêrdılar nemţelär. Zerä iki çemodannan gidärdilär Germaniyaya. Hepsi kalardı burada. Da biz onnardan, onnarın kulturanızdan çok, çok üürendik, çok üürendik. Bizdä klasta, neredä bän üürendim, почти yarısı nemţeydi. Siz nemţelerlän üürenärdiniz? Biz nemţelerlän barabar taa üürendik. Burada, Moldovada? Burada, Moldovada. Te bu okulda. Vau. Çok nemţeydi. Çok nemţeydi. Ama onnar dilini bilärdilär, mesela? Onnar dilini uşaklarına da verdilär, onnar dili kaybetmedilär. Onnar dili korudular. Te genä bak, biz Bibliya için çok büün lafettik. Bölä ani insannar hristiandılar da kliseyä gezärdilär. Bän gösterdim, neredä kliseydi. Te apostol Ageyadan 2-nci baştan 9-uncu stihtän yazêr: "И на месте сем я дам мир". Te biz bilmeeriz, neçin bizdä ölä uygunnuk bizim küüdä. Neçin yok hırsızlık, bölä всё. Bizim kaldı наследие nemţelerdän, onnar inancıydılar. Da görersin, ani не случайно bu stih burada kaldı, te bu monumentta. Te bu erdä bän verecäm uygunnuk. Da te büünkü günä dän şükür Allaha uygunnuk var bizim küüdä. Aramızda, insannarın aramızda семья Келлер, Фридрих, Катерина Келлер, onnar te geldilär, kurdular bu pamätniki, bilmeerim angı yılda, bekim bir 10 yıl уже var zeedesinnän. Te 2003 год. Bak, уже 20 yıl, 21 yıl уже. Var bir aylä Almaniyadan geeri geldi yaşamaa, beenmedilär orasını. Geldilär geeri, evlerini bradılar, satmadılar. Yaşêêrlar burada evlerindä. Geldi başka küülerdän, kasabalardan aldılar ev. 20%, 25% küüyün evleri boş şindi. Şindi boş, yaşanmêêr. Küü bir interesant bir küü bizim. İi topraklar, kara topraklar bizim küüyümüzün dolayında. İi sular, te bu suyu içeriz bizim küüyün sızıntısından, angı taa türk vakıdından bu kurdular türklär bu sızıntıyı. Yüzlercä yıl ileri. Yüzlercä yıl öncä gerçektän türklerdän kaldı sızıntılar, sora almannar kullandılar bu suylan, temizledilär, pakladılar o sızıntıyı. Büün biz kullanêrız. Te bu deredä, te bu derecik akêr ortada, küüyün ortasında. O tarafta var bir sokak, hem bu tarafta. Benim bobam annadardı, küçükkän. Открытка, gözäl. Küçükkän. Yaklaşalım köprüyä, bakalım. Yaklaşalım. Balıklar yaşardılar bu, o nemţelerdän kaldı. Wow. Nemţelerdän kalmadı. Şindi su akêr, ama balık yok, biz yıkanmêêrız. Zerä şindi genä biraz tertipledik. 90-ıncı yıllarında pek çok çeketti insannar sıbıtmaa orayı, atmaa musor, bokluk, türlü şeylär. Da şindi bu için ceza koyêrlar, ştraf koyêrlar. Da şindi onnar уже biraz insan üürendi. Da burada sade men organik şindi düştü, te yapraklar düştü üstündä, bir şey te bölä. Ama... temizlendi burası. Temizlendi. Bu te o sızıntıdan akêr su burayı, te gecä-gündüz akêr burada. Te bu derecik, burada bizim ţentrimiz. Dört-beş naţionalnost büünkü günü taa var bizim küüyümüzdä. Biz sokakta konuşêrız rus dilimizdä. Okulumuz bizim rus dilimizdä. Yaşêêrız insannan birliktä, uygunnukta, yardımcı olêrız biri-birimizä. Var особенность bu küüdä. Ani vardı altı-edi denominaţiya vardı. Çok inancı insannar bu küüdä yaşêêrlar. Büünkü günä kadar hep insannar var. Demäk, çok kilise var. Çok kilise var. Almannar, lüterannar gittilär Almaniyaya. Ama kaldı, başka kiliselär kaldı. Biz kardaşız, kızkardaşız. Aramızda ölä kendimizi götüreriz. Ani ii, şükür Allaha, bulêrız общий язык, как бы, şükür Allaha. Annaşêrsın. Bu ne bu uzun zdaniye burada? Biz bulunêrız parkta, küüyün parkı var burada, ţentrda. Bu zdaniye gerçektän lüteran kilisesiydi burada. Lüteran kilisesi, ama sovetik vakıdında onu yaptılar okul, şkola yaptılar onu. Böldülär onu klaslara. Dokuz klas var da. Da burada var dokuz klas. İsteerlär kapamaa, буквально уже birkaç kerä geldilär, söledilär, ani kapaceklar şkolayı, zerä az, küü küçücük. Da gider konsolidaţiya, ölä programma oldu, programma oldu, ani iki-üç şkoladan yapmaa bir. Da küüleri toplêêrlar, iki-üç küüyü, uşaklarını toplêêrlar bir şkola. Процесс оптимизации школ в Молдове продолжается. Смысл оптимизации в том, чтобы объединить несколько маленьких сельских школ в одну большую. Преимущество: экономия средств и повышение качества образования. Недостатки: часть учителей теряют работу, одни сёла лишаются престижа, лишившись школы, в то время как другие приобретают престиж вместе с большой школой. Причина этого процесса: значительное сокращение сельского населения в Молдове и сокращение количества детей. Şindi bu küü girmedi Gagauziyaya, zerä burada az gagauz demäk. Diil taa çoyu gagauz, o işi. Dooru mu annêêrım? Dooru, burada var moldovan, var gagauz da, var rus da, bulgar da, 30-ar proţent. 30-ar proţent, te bölä 25%. Geldilär, açan Gagauziyaya girdi Svetlıy, yanaşı küüyün, küü girdi Gagauziyaya, bizä dä geldilär. Yaptılar referendum esabı. 90-ncı yıllarda. 90-ncı yıllarda, aha, da yok, çoyu insan istämedi. İstämedi. Bak, bulgarlar Taraklıda istedilär kalmaa. Hem taa yakın bir... Taa yakın hastane burada, taa yakın. Şindi annadım. Kaldık, kaldık Tarakliyskiy rayonunda. Aha. Siz işleersiniz çiftçi, fermer demäk. Var topraanız da işleersiniz, orada var sadınız, dooru mu? Var başçanız. Var başçam. Da zor mu olmaa çiftçi, ya söleyin? Çalıştım Almaniyada, başka erlerdä çalıştım, kazandım paramı başka erlerdän. Getirdim beeri parayı bizim vatana. Vatana. Da çok düşündüm, ne yapmaa, ne yapmaa da, ani isteerim olmaa aylenin yanında. Uşakların yanında olmaa. Bak, bu zarabotkalara, kazançlara, bilerim, ani var yufkalık, var yufkalık, daalêr aylelär, semyalar daalêrlar, çocuklar büüyerlär, seslämeerlär. Da olêr problem. Da kazanarkana parayı biz kaybederiz ayleyi. Da açan uje çocuklarım çeketti büümää, bän bu işi çok düşündüm. Ne yapmaa? Zerä aşırıya da istedim çıkmaa, gitmää yaşamaa. Vardı iş, vardı neredä tutunmaa. Duada durdum çok, düşündüm, ne yapmaa. 2012-nci yılda var dostlarım, angı bakçaları kara erik ektilär. Rus tarafa yolladılar, o rus alardı pek çok erikleri. Da çok düşündüm. Da ektim, bän dä ektim, 5,5 gektar ektim erik, kara erik, hem dä kaisi, abrikos ektim. İkinci, üçüncü yıl çeketti getirmää meva. Da, как бы, olacek benim zanaatım, da ayleylän işleyecez, barabar işleyecez. Ani gitmemää aşırıya kazanmaa. Ani gitmemää, erdä kazanç olsun, gelin, hizmet etmää. Bu oldu motivaţiya sizdä. Bu oldu motivaţiya. Bizä kaldı, açan daaldı Sovetik, vardı programa Pamınt. 93-tä mi, 92-dä mi oldu bu program. Da bizim küüyümüzdä kaç kişi var? Bizim topraklarımız bu küüyä, angı baalı bizim küüyümüzä bu topraklar, kişilerä görä dä daattılar. Bizä çıktı 5 gektar, bir kişiyä çıktı 5 gektar toprak. O pek çok. Çok, şükür. Başka küülerdä 1 gektar, 1,5, yarım, kimä ne kadar. Zerä topraklar az, a insan çok, küü büük. Burada var prioritet, privilegiya, ani küçük küüdä te biz... Çok toprak çıkêr. Çok, çok toprak çıkêr. Küü küçücük, a toprak pay ettiynän bu kişilerä, çıktı çok toprak. Gözäl olmuş, aha. Da? Da bän bu topraa ektim, te ektim kara erik hem dä kaisi ektim. Kendi topraanıza? Kendi topraama ektim. 13-ncü yılında Moldova yapêr kontrakt Evropaylan, ani diiştirer kursu, gider Evropa. Geçer birkaç senä, rus çekeder azalışmaa, azalmaa, azalmaa bizdän produkţiya. Da bän taman düşerim te bu yıllara, yıllara, ne zaman lääzımdı diiştirmää vektoru başka tarafa. Şükür, Allah brakmadı. Bän birkaç yıl gözäl, ii sattım. İlk yılları kazandık. Büük havezlän çalıştık. Hepsi fidanları diktim bu ellärlän. Hepsi fidanları, 3,5-4 bin fidan diktik. Sade ismisini vermedim onnara. Adını vermedim fidanlara. Ölä hepsi fidanları bilerim. Bilerim. Kırktım barabar insannarlan, insanı tuttum, ani yardımcı olsun, zerä zor. Çok, çok sevindim. Bitki üç-dört senä oldu, pek zor oldu. Рынок сбыта, рынок сбыта pek zor oldu. Рынок насыщенный, çok dikildi bizim aaç. Aaç bizim Moldovada, bizim memlekettä da zor, zor oldu vermää. Büük, büük fermalar, büük, ne dä var, onnar, bän мелкий фермер onnarın yanında. Onnara taa kolay. Zerä açan açêrlar telefon, sorêrlar, kaç tonun var? O ilk вопрос. Da onnar isteerlär işleri olsun büük fermalarlan. Neredä var 1000 ton. Taa kolay. Bendä 40-50 ton çıkêr, iki maşina, iki kamion çıkêr bendä. Erik, ama bän ona da sevinerim. O bana etärdi. Taman iki kamion, biz... Ayleyi bakmaa etärdi. Çok da ne kadar lääzım, ani kısmetli olmaa, bilersiniz. Var işim, var zanaatım da bölä. Büünkü günä iki bitki senä oldu pek zor çiftliklän kullanmaa. Bu ani savaş gider, yanışık, Ukraynada cenk gider. Pek kalktı, GSM kalktı paalı, motorin, dizel oldu paalı. Da biraz oldu zor sbıtta. Şindi bitki iki yıl zor. Bitki iki yıl pek zor oldu. Bän çekettim fıdannarı çıkarmaa geçti senä. Bän gördüm, bän Feysbukta gördüm sizin videonuzu. Bıldır. Bıldır geçti senä. Geçän yaz. Ani siz orada söleersiniz, kim isteer, gelin alın parasız, erikleri toplayın. Zerä bän yok nereyi satayım onnarı. Bän şaştım. Halizdän? Halizdän, bu diil masal, bu diil fake. Ну что, друзья, приветствую вас всех. Пришла осень, и не смог я реализовать свою сливу, чернослив, Станлей. И хочу вам всем сделать предложение. Все, кто хочет, кто желает, приходите, пожалуйста, я скину локацию, номер телефона оставлю. Приходите, набирайте себе сколько хотите, потому что начинает уже падать слива, и я её потеряю. Вот. До сегодняшнего дня искал сбыт, не мог найти. И сегодня принимаю решение просто отдать во имя Бога бесплатно его. Bana açtılar telefon, pek çok açadılar telefon, soruş yapadılar, bu fake mi, halizdän bu iş. Deerim, bu iş halizdän, gelin alınız. 100 kilometra dolayından insan geldi toplamaa erik. Da biri ödemedin bir şey, o kimsinin suratı oldu da. 20 proţent, 20 proţent insan bana cebimä bir şey, bir şey koyardı. Ödedilär, ani ödedilär. Demek. Aha. Ödedilär. Ama taa çoyu alardı parasız. Alardı parasız, insannar sevinerdilär. Bendä vardı iki afta satmaa eri. İki afta satmaasın eri, yoksa buzdolabın, holodilnin yoksa da bozulêr. Bozulêr. Da ani bän onu sıbıdacam erä, vereyim taa ii Allahın adına da, bilersiniz necä. Ölä dä bölä уже iş yapılı. İş yapılı, hepsini yaptık, kaldı satmaa. Satamadım, verdim insana. İnsan büünkü gündä yazêr bana SMS, teşekkür eder, bütün kış vareni yaptılar, kompot yaptılar. Da bu da bana verer kuvet. Bu da bana verer kuvet, hem sevinmelik, ani Allahım, senin adın oldu metinlenmiş, diil bän. Bän bunu yaptım. Sän onnara iilik yaptın. İilik yaptım. Kendiniz kaybettiniz ama. Ama başkası bana kalsa brakaceydı te düşsün. Ölä te. Ama siz te istediniz paylaşmaa kimin nasıl. Paylaştım, paylaştım. Evangeliyada, bän inancıyım adam, Evangeliyada yazılı, ani salver ekmeeni suda, o gel-gelä genä gelecek sana. Bir krug yapacek da sana dönecek. Hep bana gelecek. Bän inanêrım bu laflara da. Bän yaşamamda bunu esap aldım, duydum. Hem dä gördüm, yardımcı oldu bana Allah. Çok işlerdä var, yok vakıt, çok var ne annatmaa. Ne gördünüz? Allah bir elinnän deneer bizi, ikinci elinnän dä yardımcı olêr bizi. Aha. Allah yardımcı oldu bana, dostlarımdan brakmadılar. 19 yaşında çocuktum, Soçiyä gidärdik. Ne? Avtobustan da bän, taa iki çocuk vardık Komrattan. Ama bizdä orada gidelim. Taa iki küüdän adam vardı, dop-doluydu avtobus. Onnar gidärdilär işlemää Soçidä, olimpiada lääm da olsun da, onnar orada işlärdi stroykada. Da bän bölä yok gördüm taa yaşamamda. Bütün yol taa çıktıynan Komrattan taa oraya te Kavkaza etişincä içärdilär bütün yol. Bilmem, dop-dolu torbalar, şarap, tavuk, pivo, rakı, te ölä bir şişeyi bitirdilär, başka. Bütün yol düştülär beş-altı kerä. O avtobusu durgudardılar, gene gidärdi. Bän, canım acıdı o voditellerä, zavallı adamnar, bölä hergün mü? Sizdä hergün ölä olardı, osa ne zaman nicä mi? İnsannan zor, bän annêêrım. İi soruş, ii soruş. Bu yufkalık var bizim insanda. Onnar sanêrlar, ani içmektä problemalar bitecek, ama onnar taa çok olêrlar. Reys reysä gitmää uymêêr. Var inteligentnıy insannarı götürdüm, angı götürerlär kendini dostoyno islää. Var çocuklar, kim, nu, beener içmää, bilersiniz. Vardı temalar, politika için, ne için giderlär, ani te bizim padişah prost, Voronin bölä, Gimpu bölä, öbürü bölä, nu, publiçnıy liçnosti. Taa o zamandan da. Da, nu, savaşarım karışmamaa, savaşarım ii sölemää, ani o herbir yufkalık var hereciktä. Ne sän söledin, bu da vardı, ani kalkardılar, düüşmää da, annaşmaa da, nu, her türlü vardı. Sınırlara, granicaya gelärdik, pasportunu bulamêêr. Vardı situaţiyalar raznıy. Biri parasını kaybetmiş, biri kaybetmiş pasportunu. Nu, şükür Allaha, bundan da geçtik. Vardı situaţiya, ani bän kaybettim 2018-inci yıl, gene verdim, bütün erikleri verdim, bir buçuk leya verdim. Parasız gibi. Parasız verdim. Bir avtobusum vardı, gelerkän Almaniyada düştü avariya, kaybettim avtobusu, ama hepsi insannar diri kaldılar. 2018-inci yıl bir büük ispıtaniya bizä geldi, bizim aylemizä. Ama biz durgunmadık. Ellerimizi salvermedik. Var dostlarım, kim işitti, deerlär: Pavel, tutun Allahtan, Allah brakmayacek, Allah yardımcı olacek. Da, alezdän geçirdim bunu. Duydum diil, ani laflardan. Ama yaşamamda açan var dostlarım da diil gelerlär açan sana duuma gününä sana gelerlär, ili açan sän bir masa kotarêrsın da ona gelerlär yardımcı olmaa sofrada imää. Sade içmää, sade içmää, imää. Ama maaza dostları. Ama gagauzlarda. Ama yardımcı oldular bana açan zor zamannar, zor vakıtlardılar. Da şükür ki, Allah versin onnara, ne onnar yardımcı oldular, Allah onnara versin, yardımcı olsun. Zerä bän dä savaşardım, açan ii günnär benim yaşamamda, açan kolay kazanılardı para, açan vardı. Bilersin, bu dalga gibi, bu yaşamakta dalga gibi. Büün var para, periodlar var. Periodlar var. Te büün kazanêrsın, bu yıl çok, çok ii. Dinnenmää gidersin, onu yapêrsın, evdä bir remont yapêrsın. Gelän yılın varınca hiçbir şey yok. Ama ekmek parası güclü, azar-azar. Ama te şükür, açan iiydi, bän dä paylaşardım başka insannan. Bu var bir metod gibi. Açan ii sana, islää sana, unutma, unutma, göresin fıkırı, geçme yanında. Yardımcı ol ona. Sora sıra gelecek, sana geeri dönecek. Geeri dönecek. Onun için bu poslovitsa, salver ekmeeni, o genä sana gelecek. Siz şindi fermersiniz, taa çok iş, ani fermerlää yapêrsınız. Ama bundan taa ileri siz işlerdiniz avtobusta. Kendi avtobusunuz benim da, avtobusum vardı, şoför, firmam, voditel. Da, bän çok senä gezdim Almaniyaya, insan taşıdım. Çok yıl Germaniyaya gittiniz, Almaniyaya. Orayı geeri insan taşıdınız. Demäk, bu taman te Moldovanın acıyan bir eri, hem, ama yaşamak da verän bir eri. Migraţiya demäk. İnsannar giderlär, bu zor. Siz gördünüz insannarı, nicä onnar giderlär. Ne üreklän giderlär Moldovadan orayı? Te siz onnarlan günnän bilä avtobusta lafedärdiniz, görärdiniz. Bakalsa te, voditel, şoför işleyän kişilär avtobuslarda, onnar insan, halkın psihologiyasını pek ii bilerlär. Zerä binnän insanı görer, da kimin ne yaşaması da yavaş-yavaş çeker duymaa intuitivno bakalsa. Te sizin bakışınız, ne üreklän, te siz binnän insan götürdünüz Germaniyaya. Ne üreklän giderlär onnar? Esap aldınız mı bir şey? Esap aldım, esap aldım. İnsan gider diil islää yaşamaktan. Gider zerä bir işte ev almaa satın, kvartira almaa satın. Hep gidärdilär umutlan, ani kalaceklar burada, aylesi kalêr Moldovada, kazanacek para da gelecek, burada yaşayacek. Bekim doorulacek yaşamak bizim burada Moldovada. Kazandılar para, gelerlär, parayı burada harcêêrlar. Alêrlar ev satın, remontlêêrlar, araba alêrlar. Annesini, bobasını yardımcı olêrlar. Ama şükür, oradan, Evropadan gelmä paralar biraz yardımcı oldu. Bir parça Rusiyadan çok insan, çok avtobuslar Rusiyadan taşıdılar insan, oraya götürdülär insanı. Ama açan Rusiyada da çeketti zor olmaa vakıtlar, insan hızlı diişti, vektoru diiştirdi, çeketti Evropaya gitmää. Da orada çeketti çalışmaa. Türkiyeyä dä kimisi gider. Bir parça vakıt Türkiyeyä dä gittilär. Oradan da, ama bän taa çok çalıştım Almaniya, bilerim taa çok Almaniyanın yolunu. Te bän işittim bölä bir случай. Bakın, te siz, opıtınız var, söleyin, var nicä bölä olsun. Bir karı işlärmiş Turţiyada. Komrattan bir karı işlärmiş. Çok onnan yıl işlemiş, toplamış parasını. Da isteer parasını evä yollamaa, Moldovaya. Bän taa küçüktüm, işittim bu işi. Da bilmeer nasıl yollamaa da alêr satın bir tatlı ekmek. Nu, paska gibi. İçindä yonêr içinä, da koyêr, boş yapêr, koyêr oraya parayı da kapêr orada bir. Hep ekmeklän, nesä, kapêr orada. Da ölä bir tatlı paska da verer voditelä, ani geeri, nicä posılka gibi versin, evdä Komratta karşılayaceklar. Da yolca orada o tamojnik orada deermiş ona, nicä, isteer nasıl versin da ona, nicä, ne isteer. Da bu şoför ne versin, ne versin, parası da az varmış da, nasıl da verer, deer, al te bir paska sana. Da açan gelerlär. Deerlär, neredä paska, o karıdan sen söle. Deer, i, ne var o tatlı ekmek, büük iş. Bän onu verdim orada, tamojnada. Bän şaştım. Bakın, insanın yıllarca yaşaması bitti demäk. De, hem bana bakılsa, ani bu real bir istoriya. Bakılsa, olêr. Bän dä bu işi duydum. Bän bu işi duydum, işittim onu. Olêr. Geldi vakıt, açan uje diil yalnız adamnar gidärdilär. Sade bän adamnar gidärdilär çalışmaa. Geçti senelär, bakêrım, çektilär gitmää işlerinnän, karılarını çektilär almaa. Karılarını. Sora geldi vakıt, açan aldılar hem karılarını, hem uşaklarını. Da bütün, annadım, aylesini. Annadım, ani onnar giderlär da bir kahır bana gelärdi üreemä. Açan küüdän bir insan çıkêr küüdän aşırı yaşamaa, bana acıdêr beni. Zerä biz nicä bir aylä yaşêêrız. Küü küçücük. Da biz biri-birimizä sınaştık. Yardımcı olêrız. O pek ii, Allah bizä verdi bir çok gözäl küü. Bizim arabaların anahtarları, arabalar açık durêrlar dışarda. Yok, biz kapamêêrız arabalarımızı. Gecä arabalar durêrlar dışarda, bir şey yok, zarar yapmêêrız biri-birimizä. Velosiped uşaklar, oyuncakları oynamışlar, brakmışlar sokakta, sabaalän kalktın, ölä dä yatêr, yok problem bizdä. Hırsızlık bizdä yok küüdä. Da onun için biz ölä severiz biri-birimizi, sınaştık, ani bir aylä gibi yaşêêrız. Da gidärkän küüdän acıttı biraz, acıdardı biraz, ani gider insannar, no yok nicä durgudasın. Yok nicä. Hep, her zaman da insan gezer, aarêêr, nicä var bir poslovitsa, balık aarêêr neredä taa derin, insan da aarêêr neredä taa ii. Ama benim nablüdeniyalarıma bakarak, 10 kişidän bekim üç-dört kişi kendisini bulêr orada. Hepsi bulmêêr kendilerini orada. Sınaşamêêrlar. Onnarın kulturası. Bekim onnarın uşakları sınaşacek, ama çoyu pek isteer geeri. 10 yıl geçti. Hep isteerlär geeri gelmää. Bir boyu ev aldı satın küüyümüzdä. Bekim gelecek, ihtärlıı burada geçecek. No, te bölä. Dönmää çiftlää, söleyecäm, ani bekim bakaceklar arkadaşlar bizim bu programayı, düşününüz, arkadaşlar, düşününüz, bekim gelecek taa ii vakıtlar. Ama şindi yapmayın bunu. Bän büün sokmayacam parayı çiftlää. Ama yok nicä geeri, uje aldım tehnika, aldım kredit, aldım başka işleri, subsidiya verdilär. Bän yok nicä çevireyim uje geeri. Ama çalışêrız. Büük oolum büüdü, agrar tehnikumu bitirdi. Şindi üürener agrar universitettä. Çalışêr bennän. Deerim, çocuum, yapma bunu. Bekim bir başka iş yapacan. Yok, babam, bän beenerim bu işi. Da yardımcı olêr, hergün bennän çalışêr. İleri hep düşünärdi, ne kadar kazanacez, baba, ne kadar kazanacez? Deerim, çiftlik bölä bir iş, ani ilkyazın sän parayı sokêrsın topraa, bekleersin yarım senä, yarım yıl, güzün gelecek. Da yaamur olar, bilmeersin, ne olacek. Bilmeersin, ne olacek. O ölä bir lotereya gibi. Bobalarımız ölä sölärdi. Çiftliktän, çocuum, boyar olmayacan. Ama aaçtan da ölmeycän. Ölä dä var. Bän annamadım o işleri, o lafları annamadım. Dedilär, dooru çıktı. Dedilär, dooru çıktı. Ama hergün var ne imää, hergün var ne imää, bir çay var, çayın yanında var ne imää, şükür Allaha. Hepsi var. Bendä vardı situaţiya, ani buldular parayı posılkada. Genä, ani diildi çok para. Bizim insan diil üüredili. Bizim insan, как бы, жалко onu, bilersiniz, o zor kazanêr da banktan, ani biraz versin para, bän biraz nalog ödää da, nalog ödä, nalog da, ol raat, o dooru. Allahın önündä, zakonun da önündä. Kazandın, ödä bir parça, paylaş onu. Ama raat olacan. Bu iştä, ne sän söleersin, o kaybetti, hepsi parasını kaybetti. Zavallı insan. Zavallı insan, diil üüredili. Diil üüredili, lääzım üüretmää insanı, küçük yaştan lääzım üüretmää. Ani Allahın işini lääzım vermää Allaha, devletin işini lääzım vermää devledä. Kendi payını brak kendinä, ayleenä. Da ölä yazılı, Bibliyada da yazılı. Ani кесарю дай кесарю, o государство, вот, Божие дай Богу. Siz te çok Allahçı söleersiniz. İnanççı, Allahçı, evangeliyçi. Siz inancı insansınız, bän annadım. Bän dün okudum Tertullianın bir lafını. Büük inancı adam vardı, bir buçuk Bän duydum bu, da, o известный, публичный личность. Da o söleer, ani hristian yok nicä duumaa, hristian var nicä olmaa. O bän için söledi bu işi. Bilmeerim, dooru. Te siz ne düşünersiniz bu işi, hem te söläyin, aslı mı bu, diil mi aslı? İlya, siz duumadınız mı hristian? İlya, bän duudum hristian ayledä. Hristian semyada bän büüdüm, duudum. Da Tertulyan dooru, pek dooru söledi. 12-13 yaşımda çekettim заниматься olmaa sambo. Bizim küüyümüzdä açıldı bir klub, борьба, самбо. Birkaç yıl gezdim, turnir yaptık, onu bunu. Güreştiniz? Güreştik. 90-ıncı yılda, rusça söleerlär, лихие 90-е. Annadım biraz. Bilersin, sportsmen adamnarı savaşardılar kullanmaa, bir boyu kişilär. Ну, şükür, Allah korudu. Bän, как говорится, rusça, с рельсов соскочил. Ama küçük yaştan bana, bän Allah için bilärdim, üürendim dua etmää, детские Библию okudum. Ama açan 12, 13, 14 yaşında oldum, bendä oldu benim мнение уже. Уже çekettim seslämemää anneyi, bobayı, zerä sport aşırıdan, dostluk aşırıdan bana çeketti влияние dışarıdan gelmää. Diil islää. Diil islää влияние. Da bän çekettim yaşamaa iki yaşamaklan. Bän pazar günü klisedäydim. A bütün afta bän diskotekalardaydım, dışarıdaydım, dostlarlan, onu bunu, da Allaha çekettim gücendirmää Allahı. Bän ölä, esli var nicä sölemää. Çekettim unutmaa Allahı, da bu dünnä bana çeketti yapışmaa benim üreemä. Da te 14 yaşından 22 yaşınadan bän, te bu 7-8 yıl bän yaşadım iki yaşamaklan. Но git-gidä bän gördüm, ani bän nicä batakta çok batêrım, batêrım, batêrım. Da geldi vakıt, açan bän alis iman ettim. Da duudum hem Kutsal Ruhtan, ili Ayoz Duhtan, hem duudum Allahın lafından. Açtım üreemi, açtım benim yaşamamı, da söledim: Allahım, gir benim yaşamama, diiştir beni. Zerä yaşamakta предательство gördüm. Dostlar, angı sölärdilär: kardaşım, biz bilä te belä, ani kardaşız. Sıra gelärdi, açan yalnız kalardım, da laflar için biri cuvap vermärdi. Da geldi bir разочарование, bir уныние, сомнение, dedim, bän же bilerim doorusunu. Bän bilerim, ani bu diil dooru yol. Bu geniş yol, angı kayba götürer. Bän же bilerim küçüktän. Onun için kim bakêr bizim programımızı, küçüktän üürediniz uşaklarınızı sevmää Allahı. Te ne küçüktän ekilecek, o da kalacek. Bana küçüktän ektilär, üürettilär beni dua etmää. Bän kliseyä gezärdim. Zerä boba, anne teklif edärdi, çocuklar, gideriz kliseyä. Gelärdik ona, bizi baarmadılar gelmeyäsi, как бы заставлять etmedilär. Но anne, boba gider, bän kalacam evdä mi? Gidärdik onnarlan. Da klisedä oturardık, seslämärdik nicä çocuklar, bilersin. Ama laf yapışardı üreä. Klisedä kötü işlär üüretmeyärdilär. Üüredärdilär, ani çalmamaa, o günah var. Kötü laflar sölemää, çok görmää, başka işlär, o var günah da. Bän küçüktän bilärdim, ne var günah, ne var diil günah. Da söleyecäm, ani şükür, Allah korudu, Allah korudu da çevirdi beni geeri, nicä te o kaybelmiş oolu. Da iman ettim, kablettim, o 94-üncü yılda bu iş oldu. Da Allah bana verdi, bän buldum benim eşimi Ukrainadan, Kirovogradtan, İrinayı. Evlendik, Allah verdi bizä aylä, beş çocuk bizä verdi, beş uşak duudurttu İrina bizä. Da şükür Ona da büün hepsicii Allahta. Büün çok soruş yapêrım gençlerin arasında. Ondan 10 genç kullan, beşi isteerlär gitmää kazanca. Onnar istemeerlär üürenmää, onnarın para kafasında. Da bän annadêrım, ani bän, vardı vakıt, açan kazanardım taa çok para. Şindi bän kazanêrım taa az para. Ama bana ozaman etärdi, şindi dä eter. Lääm yapmaa temizlik, sayıklamaa, порядок lääm yapmaa kafada. Te burada lääm yapmaa temizlik, порядок, da sän yaşayacan o paraylan, angı sendä var. Zerä düşünmäk sabaankı, yarın günü vermeer bizä sevinmää bu gün, angı уже var. Yarınkı günü taa gelmedi. Но bizim düşünmemiz, yarınkı gün lääm onu yapmaa, bunu yapmaa, o lääm yapmaa, vermeer bizä sevinmää bu günnän. Onun için yarınkı günün var kendi saabisi. Üüren yaşamaa, sevinmää te bu günnän. Ne var, onu giy, onu i, onu isteer. Yarınkı gün olacek saalık, çalışacan, kazanacan, sevinecän. Siz sölediniz, ani te Bibliyadan birkaç er sölediniz. Var nicä mi inanmaa Bibliyaya? Zerä çoyu var argumentlar kimisindä, ani yok nicä, ani diiştirmişlär, ani o bölä, bölä. Başka kiyatlar da var, iilik üürederlär. Te var nicä mi inanmaa Bibliyaya? Neçin siz inanêrsınız ona? Te sizin için baş argument. İlya, bän Bibliya için işittim, duydum, bildim, ama açan çekettim, açtım onu, çekettim okumaa onu, ozaman onun lafları çeketti benim yaşamamı diiştirmää, çeketti bana iileşmää, benim üreemä. Da bän annadım, ani bu kitap, o особенный kitap. Açmadıynan onu, ondan fayda yok. O yatacek bizim bibliotekamızda. Benim Bibliyam çok, çok vakıt yattı. Çok vakıt yattı, toz topladı, bän onu okumadım. Onun yoktu ilişikli benim yaşamama. Ama açan çekettim onu okumaa, bän duydum, ani onun var büük kuvedi. Büük kuvedi var. Onun lafı çeketti beni, rusça söleyecäm, обличать. Göstermää diil dooru. Göstermää benim diil doorumu yaşamamı, ani bän diil dooru yaşêêrım. Benim gözlerim doladılar yaşlan okuyarkana bu kitabı. Bän duydum, ani benim içimä bişey girer. Bän annêêrım, ani bu Allahın lafı, o diri, o girer benim içimä. Zerä çok bildim Buda için, ani var, o da var bir parça dünneyin üüredicisi. Muhammed var, musulmanın üüredicisi. Konfutsiy var, o da, onun da ardına gitmiş çok insan. Açan İisus Hristos ili İsa Mesih, açan o da geldi, ona da sandılar, ani o da bir var, bir uçitel gibi. O ölecek, onun bitecek onun istoriyası. Ama tekim bän söledim, bu büük dünneyin kişileri, birisi dirilmedi. Birisi dirilmedi, biri görmedi genä bu dünneyi. Ama üçüncü günü İisus dirildi. Bän ikidä birdä giderim, turist giderim Türkiyä, Türkiyedä bän ilk edi kilise, angı kurulmuş ilk zamanında, hristianın zamanında, taa Vizantin vakıdında, Roma imperatorun biz bileriz, ani onun vakıdında, ilk edi kilise kurulu Türküün aşaakı Egeyski Sredizemno morenin kenarlarında, oralarında. Gördüm, ani var artefaktı, konkretno var istoriçeskiy faktı. Bän inandım görmediynän. Bän şindi 12, 10 senä nicä gittim, gördüm bu işleri. Açan gördüm, taa bir kerä iman ettim. Ani aliz bän iman ettim görmediynän bu kitabı. Açan gördüm hepsini bunu, bän taa bir kerä iman ettim, ani aliz bän mutluyum, Foma gibi, angı görmüş dä inanmış. Da bän görmediynän inandım da, benim gibi var çok insannar bu dünnedä. Onun için bän ne kadar çok okudum bu kitabı, o kadar da çok benim inanım kaavi oldu. Bilmeerim, bän kendim için söleerim, başka kişilär için yok nicä söleyim. Bekim birkimä o diil interes o kitap, ama angı ţelinän, ne için bän onu açêrım, ne için bän onu okuyêrım, açan bana zor mu, açan bän hastalandım mı, bän onu açtım gençkenä, 22 yaşındayım, genç çocuk. Yaşa da yaşa, al yaşamaktan ne var nicä alasın. Ama bän 22 yaşımda bän uje çok pislikli, çok işlär gördüm. Da annadım, ani bu dünnä o diil benim için. Da bu kitap diil diiştirdi benim yaşamamı, diiştirer büünkü günädän. Bän 30 yıl, 30 senä giderim İsa Mesihin ardına. Bän diiştirmedim inanı, nicä çok işiderim aşırıdan ili dışarda işiderim, insannar deerlär: Pavel, biz bizim inanımızı diiştirmeyecez. Bu inan bizim bobalarımızın, dedalarımız, yok. Bän onu diiştirmedim, bän kaaviledim onu. Tölä bän söleerim. Buldunuz inanı. Bän buldum onu, bän kaaviledim onu. Bu, saa olun, bölä açık sölediniz. Bu Allah biler bizim yaşamamızı. Yok ne söleyim başka türlü, öläydi. Ne söledim, ölä dä var. Taa çok var, ama hepsini yok nicä annadayım. Annesi, bobası çıkmış aşıraya kazanmaa, dedalarlan uşaklar büümüşlär. Diil üüredili. Da te bu 90-cı yılından onnar büün uje büük adamnar. Da yapêrlar oşıpka, yapêrlar problema. Diil üüredili. Ana-boba yoktu yanında. Ana-boba yoktu yanında. Onun için bän genä annêêrım, ani bän dooru yaptım. Ani bän braktım bu işi aşırıda da, aylenin yanında zor için çalışêrım. Ama bän uşakların yanında. Onnar benim gözümün yanında büüyerlär. Bu var paradan paalı. Ne fayda kazanmaa parayı, kaybetmää ayleyi. Ne fayda? Bän buldum birkaç, siz inancı insansınız. Bän gagauz söleyişleri, пословицы, baktım. Hazırlanarkan sizä gelmää. Bilärdim, ani siz inancıysınız. Var birkaç söleyiş: Allah için, var yaşamak için. Siz te sesläyin da söläyin, kayılsınız mı, diilsiniz mi, ya da bilmeersiniz mi? Bilmeerim, o da islää cuvap. Hepsini yok nicä bileyim. Kaavilik çalışmakta. Ölä, evet, ölä dä var. Dooru. Ölä yazılı. Ölä yazılı. Te bän okuyêrım kutsal kitabı. Orada ölä yazılı Evangeliyada. Ani bizim yaşamamız. O лучшая пора, ii zamannar, çalışmak, iş hem dä hastalık. Allah ölä yaratmış. Kaavi elli birisini enseer, ama kaavi fikirli çoyunu enseer. Ölä, ölä dä var. Dooru mu? Ölä dä var, dooru. Varkana fikir, olacek, açan fikir erindä. Dooru fikirin, sölä. Açan adam yaşêêr açık gözlän, görer, diil sadä bu gözlärlän, ama üreendä gözleri açan açık adamın, o uzak görer. O görer, neredä var nicä, neredä lääm susmaa, neredä lääm yardımcı olmaa, neredä lääm kaçırmaa, salvermää, biz voditel varız. Görersin, ani ayder, görersin, ani brak onu, durgun, sän gidersin glavnıy yolda. O lääm durgunsun, ama görersin, ani o alatlêêr, durgun, salver onu. Allah verer fikirlik, sän dä kalêrsın diri, o da kalêr diri. A şindi olasın inat, bän ana yolunda, bän gidecäm, dooruyum. Var nicä kendini kaybedersin, onu da kaybedersin. Onun için çok kerä bunu da yaşamamda yaptım, yapêrım da. Diil herzaman. Allah prost etsin. Bän dä adamım, bän dä güüdä taşıyêrım. Ama te o kitap hep işleer, o laflar hep diiştirerlär beni. Bän açıkım, ani Allah beni diiştirsin. Da şükür Allaha. Allah bir kapuyu kapêr, başka kapuyu açêr. Açêr. Dooru mu? Dooru, pek dooru. Kapadısa bir kapuları Allah, diil lääm durgunmaa da aalamaa, neçin da soruş yapmaa Allaha. Neçin sän bunu yaptın? Lääm bakmaa sol, saa tarafa da bakmaa, bulmaa başka kapuları, başka. Kaldıysan işsiz, durgunma, ara başka iş. Ara başka iş dä bulacan da, gene bakacan ayleni, gidecän gene ileri. Ölä dä var, ani Allah kapadı bir kapuları, açêr başka kapuları, ölä dä var. Bu da benim yaşamamda oldu. Te bu söleyişä ne deyeceniz? Allah olsa, popazlar yok olur. Nu, popazlar, onnar da kurulu Allahtan, ani onnar, popazlar, pastırlar. Pastırlar, onnar, bu adamnar, onnar koyulu Allahtan, ani üüredici olsunnar, insanı üüretmää. Demäk, diilsiniz kayıl bununnan, bu söleyişlän. Hep söleyişlär dä dooru diil, bakarsan. Lääm bakmaa, insan da insan. İnsan var nicä yanılsın, insan var nicä yanılsın. Allahtansa insan, o belli, ilä. O görüner, açan adam kendi işini mi arêêr, kendi vıgodasını mı arêêr, ani Allahı ümitlener mi. Bu popazı bän sesleerim, bän onun ardına giderim. Ama açan görerim, ani o üüreder ya bölä, a kendisi bunu yapmêêr. Bän onun ardına, bän, annêêrsın, nicä bän, o benim. Demäk, yarıya dooru, yarıya. Da, o benim nenim, bän söledim, nicä bän düşünerim, nicä bän görerim. Saa ol. İnsan insana dost. Ölä dä var. İnsan insana kardaş, dost. İslää. Taa bir söleyiş. İnsan insana duşman. Bu soruşlar sendä. Bän aldım gagauz söleyişleri kiyadı, гагаузские пословицы, da ayırdım oradan 10 tanä. Te bu da var, bu da var. Ama ölä dä var. Büün biz bakêrız, ani kardaş, kardaş insannarı savaş, cenk yapêrlar. Duşman oldular. Duşman oldular. Var dostlarım Ukraynada, var dostlarım Rusiyada da. Çoyumuzda ölä. Çoyumuzda ölä. Kardaş kardaşlan cenk eder, yok gözü görsün. O halis o duşmanın işi. O duşmanın işi, o şeytanın işi. O bölä yapêr, ani kardaş kardaşlan savaş yapsın, cenk yapsın, barışmakta olmasın. Allah isteer, ani uygunlukta yaşayalım. Duşmannık, o geler şeytandan, o diil Allahtan. Onun için insan insana var nicä olsun duşman. Çoyu sanêr, ani kısmet parada. Bekim bir-iki saat, bekim bir-iki gün. Para, halis, Allah vermiş, parasız biz yaşamêêrız. Lääm kazanalım, işleyelim. Ama Allah versin fikir dä kullanmaa o paraylan, Alişa. Diil para kullansın bizimnän. Kararmasın gözlär, bilersin, ani para, para, varlık, varlık. Ne kadar, Solomon yazêr Kutsal Kitapta. Yazêr, ani açan zeedelener averä, para adamda, zeedelener duşmannar da, kim isteer parayı almaa ondan. Onun için ne kadar Allah verdi, var, saa ol, saalıcana görä. Diil lääm yaraşmaa başkalarınnan. O diil dooru metod. O diil dooru metod, ani yaraşmaa te komuşunda eni araba, bän dä alacam eni araba. Bekim sendä yok ölä возможность, yok ölä sendä işin senin taa neste. Söleyecäm, ani rubayı lääm taşımaa, rubayı lääm taşımaa razmerä görä. Bän şindi başka razmer giyäseydim, o diil benim, bän duracam bir fasıl bir adam gibi. Если bendä эмка mı, bän taşıyêrım эмка, элька mı, bän элька giyerim da bän, o benim razmerim. Ölä yaşamakta da. Lääm zarplataya görä yaşamaa, zerä kreditlär, çok uruldular kreditlerä. Kredit çevirämeerlär. O da var bir faktor, ani gidärdilär aşırıya, kazanmaa para da kapamaa kreditleri. Çevirmää. Çevirmää krediti. Dolaştılar, battılar. Dolaştılar, battılar. Kaavi o, angısı yıkêr, ama taa da kaavi o, kim kaldırêr. Kaldırêr, yapêr. Annadım. Bir şey. Kim kurêr. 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 Da, bizim gagauz dilimizdä var bir пословица, pilda var. Ani adam lääzım yaşamakta punar kazsın, bir fidan koysun, diksin. Hem dä taa, bilmeerim, yardımcı olasın bana. Hem dä ol, uşak hem büütsün. Uşak da büütsün. Da. Te bu te üç iş lääzım adam yapsın. Benim yaşamamda bu üçü dä oldu. Diil ani bän bunu tam annadım, zerä o bölä bizim tradiţiyamız. Ama ölä oldu, Allah ölä yaratmış. Biz okuyêrız Bibliyada, Kutsal Kitapta İbrahim, Avraam kurmuş çok punar. Dooru. Bän açan aldım satın bir ev, eskiräk evcääz, bän ilk ne iş yaptım, bän punar kurdum. Aldım birkaç çocuk da tuttum adam, da biz bilä baraber kurduk, punar yaptık. Punar kazdınız. Kazdık punar. Da bän büün içerim su benim kendi punarımdan. Fidandan diktim, nicä taa ileri söledim, ani binnän fidan diktim, bunu da yaptım. Beş uşak da Allah bizä verdi, bu da var, aylemiz var. Te ayleniz için soruşum var. Ayleniz, herbir ayledä olêr zorluklar. Bän evliyim dokuz yıl. Te kimsä sölärsä, ayledä her kerä gözäl, inanmayacam. Yok nicä olsun. Bän dä inanmayacam. Zerä iki karakter, iki insan, iki günahkär, te bunnar yok nicä her kerä gözäl olsun. Te sizin metodunuz, nicä siz zorlukları, annamamazlıkları, beki küçük konfliktlär bir şey olêr. Nicä siz geçirersiniz onnarı? Söleyecäm, nicä var. Alis, Allah ayleyi kurmuş, bir Bibliyanın modeli var. Ani Allah olasaydı bizim aramızda, bu aylä olacek uygunnukta, yufkalıklar da geläsilär, onnar ikisi baraber kalkaceklar bu yufkalıkların önünä, ani durgutmaa onnarı. Yaşarkan söleyäsem, ani bizdä aramızda bir şey olmadı, günah yapacam, günah söleyecäm. Bilersin, gelersin yorgun izmettän. Yorgun sizdä gelersin. Bir bakış, onda başka bakış. Başka bakış. Nicä bulêrsınız ucunu? Olêr, olêr, yufkalıklar olêrlar, ama ucunu bulêrız sadämen, ani Allah var aramızda, hem dä içimizdä. Onun var inanı Allaha, bendä dä var. Da biz bileriz, ani okuyarak te bu deri kiyadı, nicä bän söledim kitabı. O üüredecek bizi, ani gün kavuşmasın, ani olmamaa barışmalıkta. Da biz onunnan annaştık. Neşä dä olmasa, bän söleyecäm, nicä bän çekettim bu lafı sölemää. Annaştık onunnan taa evlendiyäkana. Ani biz bir gün olmasın, biz olmalıyız barışmalıkta. Bir şey dä olasaydı, yatacıykanı biz dua ederiz. Bizim ölä var bir tradiţiyamız. Ani biz yatacıykanı uyumaa aylemizlän dua ederiz. Barabar? Barabar dua ederiz. Barabar dua ederiz. Dişä bän işiderim onun duasını, nicä onda geçti gün, o işider benim duamı. Da bitkidä bän söleerim amin, o da söleer benim duama amin. Çok kerä vardım, ani diil dooru, istedim ondan afet etsin beni, prost etsin beni. O da bendän isteer. Da açan biz isteeriz biri-birimizdän proşeniya, sän bilersin, biz sadämen kurtarêrız bundan. Da te oldu, bu yıl olacek 30 yıl, nicä biz barabar onunnan bilä yaşêêrız. 30 yıl olacek, da şükür Allaha, şükür Allaha, biz ölä yapıştık biri-birimizä, ani taa 100 yıl onunnan yaşayaceydım. Saa ol, siz dä ani geldiniz bizim küüyümüzä, biraz gördünüz bizim küüyümüzü, Sofiyevka. Saa ol, kopardık sizi iştän, ama saa olun, kayıl oldunuz. Yok bir şey. Bän sevindim, ani geldiniz. Sanêrım, ani çoyu bakacek bizim Sofiyevka insannara, kim aşırıda bulunêr, sevineceklär onnar da, ani küü kaldı diri. İsteerim sölemää, ani kim düşüner gelmää geeri, geliniz, var iş. Da çok bekim boyar bekim olmayacanız. No var iş. Kuşlar çalêrlar. Pek gözäl prirodamız var bizim burada. İi insannar burada. Taa diil bozuk insannar. İnsannar, kim biri-birinä taa yardımcı olêrlar. Olsun problem komuşunda, gideriz, yardımcı olêrız. Annêêrsın mı? Kaldı, kaldı bu tradiţiya, kaldı bizdä. Zerä bir aylä gibi yaşêêrız. Bän söledim. Saa olun. Saa olun, Pavel. Gözäl lafettik. Faydalı oldu. Bana kalsa, bana da, siiredicilerä dä. Biz bu günü podkast yaptık Sofiyevka küüyündä. Pavellan, inancı adamlan, çiftçiylän. Hem bobaylan.